Wawakuna, alli chishi. Kunkarkankichi, kutinlla. Wawakuna, alli chishi. Allichu kankichi? Sumak pacha, sumak pacha. Kay chishipi kutinlla yachakunkapak shamunchi, kay uyachik antapi kichwa shimita yachakunkapa, nachu? Shinapash, kunan pachapika asha asha ñukanchipash ña yachakuywan katinkapa, ashakuta shayarishpa katikrinchi. Shayarichi. Shayarichi. Ña. Ña kunanpika shutikunatapash ña asha asha yuyarishpa katishun, nachu? Kikinkuna ña kaymanka ñukanchiwan pakta yachakushpa katinkapa shamupashkankichi, shuk wawakupash chayra shamukun. Ña. Alli chishi nipay. Ay, kutinlla, kutinlla. Ima shuti kanki? Kaya. Kaya wawa, nachu? Kutin, kutin ashata shayakushka shamunyarin, shinapash kikinkunapash yachashpaka ña nina kankichi: Kaya wawa, alli chishi. Ari? Nachu? Shinaka ama kunkashun, ñukanchika alli chishi nishpa tukuyllami napana kanchi. Ari? Ña, shinaka ñukapash kikinkunata nikusha, kutin kutin nikusha, ama kunkankichichu. Kaya wawa, alli chishi nikpika, shinallata yachachik, alli chishi nina kankichi. Ari? Ña, shinaka nisha: Inti wawa, alli chishi. Yachachik, alli chishi. Ña, ña. Dasha wawa, alli chishi. Ña. Saywa wawa, alli chishi. Ña. Shina kutichinalla kankichi. Ama kunkashunchu. Kankunapa mamaku, taytaku alli chishi nikpipash, ña, taytaku, alli chishi ninalla kankichi. Mamaku, alli chishi ninalla kankichi. Chaypami yachakunakunkichi. Mana manchanachu kankichi kay pachapika ñukanchik shimita rimankapaka. Ari, pankalla rimanalla, kushilla rimanalla, mana manchashpa rimanalla kankichi. Ari? Ña, shina kashpaka, ashata ñukanchika ña kay yachakuyta kallarinkapa, ñukanchi makikuta hawaman churashun, ña, shukkuta muyushun, shina makita hawaman churashka, muyushun, ña. Ari, kikinkunapash rimashpa nichun munani. Ña, makikuta hawaman churashpa. Muyushun. Ari, kutin tikrashpa muyushun. Ña, makikuta urayman. Hawaman, ukuman, ñawpaman, paskashka, paskashka, washaman, ukuman. Ñukaka rimaytalla rimasha, kankunapash rimashpanti, rurashpanti, hawaman, washaman, paskashka, ñawpaman, ukuman. Ña, shina kashpaka, tiyarikrinkichi ashakuta, ña, shuk tiyarinata, shuk tiyarinata hapi, hapi. Chayman tiyarikri, chayman. Ay, kishpichiway, kishpichiway, ña. Chaykuman tiyaripash, Saywapa manñakupi, ña. Shina kashpaka, kunanka, kayman rikumushpa, ñukanchika asha asha yachakuyta katikrinchi. Kaynanika yachakurkanchimi, imata yachakurkanchi? Hatun pukpu. Hatunta yachakurkanchi, nachu? Imata karka kay? Uchilla pukpu. Uchillata yachakurkanchi, nachu? Shinallata, kayka imata karka? Paktalla. Imata ashtawanka karka? Paktalla pukpu, nachu? Paktalla pukpu. Shinapash, o chawpillatapash nita ushanchi, nachu? Chaytaka yuyarinkapalla ninakunchi. Kunanpash shuktami yachakukrinchi, nachu? Kunanpika asha asha kikinkunapash yachachun, ñukanchika yachakukrinchi shuk shutillita, nachu? Kaypi rikukrinkichi, imatata nikun? Imata nikun? Ya, rimaychilla raku nishpa, nachu? Nichi. Raku, nachu? Shinallata wakinpika ñukanchika ninchi kay shimita. Imata nikun? Tsala. Shinallata shuk shimipash tiyan, kaypi rimakrinchi. Imata kan? Ñañu. Shinaka ñukanchika riksikrinchi kay pachapika rakuta, tsalata, ñañuta. Ari, kikinkunapa wasipi pitapash rakuta charinkichi? Pita tiyan? Nilla, nilla. Haw? Sumakchu raku? Ña, Sumak raku nin, nachu? Ña, riksinkichi tsalata? Pita? Atikchu tsala? Ña, tsala nin, ña. Shinapash ñukanchika runakunapimi ashaguta shina rimayta ushanchi. Shamuy, pita, shamuy Saywa, yalimuy kayman. Kaypi shayari, ña. Shamuy. Ima shuti kanki? Verónica, shamuy. Ya. Kaypi shayachinchi ishkay wawakunata, nachu? Warmi wawakuna. Ima shuti nirkanchi? Verónica. Verónica, nachu? Kaypi ima shuti? Saywa. Saywa, nachu? Shinaka ishkanti wawata rikushpa, pita raku kan? Verónica. Ya. Shinallata pita tsala kan? Saywa. Ya. Ñukanchika nita ushanchi shina, raku wawa, tsala wawa. Ari, nipaychi. Raku wawa, tsala wawa. Ari, shina rimayta ushanchi. Tukuylla runakunata ñukanchika shina nishpa nita ushanchi. Kutinlla nishun, kutinlla. Kasillagu, kutinlla nishun. Paytaka imashnami ninchi? Rimaychi, rimaychi. Tsala wawa. Raku wawa. Ña, shinallata, ña tiyaripaychi. Shinallata, ñukanchika charinchi wasipipash, wakinpika mamata, uyankichi? Mamata, taytata, ñañata, shinallata wawakunata charinchi, nachu? Shina rimanchimi, raku nishpa. Mana kashpaka rakugu ninchi, nachu? Huyashpa rimashpa. Ari, shinallata nita ushanchi tsalagu. Ari, tsalagu nitapash ushanchi. Shinaka ñukanchika runakunapillami kay rakuta ninchi, tsalatapash ninchi. Shinapash ña shukkunata rikuchikpika, ña asha asha, ña kay shimita rimanchi. Ari, kay shimita rimanchi. Nachu? Kay, nishunllari, ñana runakunata rimashpa, kaypi shuyuta churasha, nachu? Kaypika runagukunapalla, nachu? Kaypi churasha. Runagukunapalla. Ya? Runagukunata ñukanchika tsala ninchi, nachu? Runagukunata. Ña kunanpika ña kutin asha asha ñana, kankuna wasipi charinkichichu kuchita? Na. Atallpata? Atallpaka raku tiyanchu? Tsala tiyanchu? Tsala ninchi, nachu? Runagukunata. Ña kunanpika ña kutin asha asha ñana, kankuna wasipi charinkichichu kuchita? Chillami, nachu? Shinallata, wakrata charinkichi? Pita wakrata charinkichi? Makita hawaman churaychi. Ñuka ninalla kanchi. Tsala tiyanchu? Tsala ninchi, nachu? Runagukunata. Ña kunanpika ña kutin asha asha ñana, kankuna wasipi charinkichi. Pita llamata charin? Mana charini nina kankichi. Tukuylla nina kankichi. Charinkichi? Tsala ninchi, nachu? Runagukunata. Ña kunanpika ña kutin asha asha ñana, kankuna wasipi llamata charin. Nishun kaypi rikuchisha. Ña. Imami karka kay? Kay wakraka imashnata kan? Tsalachu kan? Raku asha ñana, kankuna wasipi llamata charin. Rikuchisha. Ña. Imami karka kay? Rakuchu kan, tsalachu kan? Tsala? Rakumi, nachu? Shinallata kaypika imata kan? Kay? Rakuchu kan, tsalachu kan? Tsala? Rakumi, nachu?